Y después se dice, toda esta tierra es Chile. San Malanata, Macherkana, Isabel Martín. El tejido para la mujer wayuu es la historia misma que se transmite de generación en generación. Vet ni inte? I ändan av den här mössan bor själva djävulen.